Anyang C ge danyu diobar anyi lo tegung gamle chingsenge. Poricho. Poricho si Isaiah ge kitab luke. Zion ge lelo ngo gam kuling mabe riram. Jerusalem ge lelo ho godabe donuram hidelo me gube loteng rengpinge kamchi tarelo hongba tarabu hoge byukchabu muru aingbe chaling madedebe. Ho nage loteng rengpiam gangdange kanya tari, hoge raja melenge nage yunam longam ka tari. Hoge nam niti aming aku guk tari. Ham Yahweh ge game bingpa tarine. Yahweh ge alak lo no koi kangam bu dingbio be hoge raja hu ge rupu dumchike na Isor ge alak lo. Nam aro yama kayu nam gangda hala bingram, he malo nage gangda am aro asar hala chingkuram. Kalebe nam hebe goktarine nga ge hingpunge me gulo. Hoge nage gangda am hala goktarine nyeda kargap. He gube nagulo Yahweh hingpu tari, hoge nage gangdange nyeda ridung tarine. Jarni nyijaram nyaga ge nyahang bangnam aingbe nam pubu he nam nyahang na tari, hoge pai bedak nam nyahangam niti nyulu ge hingpu sonam aing hebe nage Isor nagulo hingpu so tarine. Philo ge gamchere. Pori sing. Anyi din pori si Corinth nyi gube Paul ge likicho pui puta luke. Alo aigo lungsak ai laching dodo. Hebe mabede yalue lungking he ki. Alo aigo lungsak sakakum lamtang dodo. Hebe mabede sarlo Isor aking ki. Alo lungsak lungsak rise aigo dodo. Hebe mabede nyi malanggulo bulu lege be Isor akinge rimu do. Yaj yalu dogam he nyi charki am jiname hoge malang al gube rine dube ham ji do. Aku nyi yalu ge ai lachinge chinglaram jipa. Aku asak gonyi chingri mam yalu aking ge amya be. Yalu aking luke aku nyi mangjing am. Suku yalu aking dara be aku asak gonyi mepo nene ai lachi am. Aku asak gonyi sir darhik rimu bu mangjing am. Aku asak am nyigrig am. Aku asak nyi yalu am kaching kachi nene ator am. Aku nyi aryu lungsak gyolak nene hoge aku asak gonyi aryu am bingder nene am. Hebe mabede suku malang so nyi charki am yalu aking am atusu ge mangi charbe harping pane. Philo ge gamchere. Togong pui John ge likiku be darak togong pui nge. Lom din alo lo jak ho Galili gangda ge Kena nyoku alo nyem nyeda aku done. Hoge Jisu ge ane alo dopane. Jisu la mu ge ajingbu tunglungam kam nyeda lo gokling ji pane. Hoge anggur pola nge jikma rikunyi Jisu ge ane muam bing pane, Bulu gulo pola doma. Hoge muam Jisu bing pane, Ke dene, na lege hugu dopane nga risenge? Nga nyode seponge hama ta. Ho nyera abi tunglungam mege ane bingpane, Nuluam hugue jekam me bingpa rito. Hukuho Jew nyi tunglung ge sadar derkak riching gube dekam upum pumro koi jak pumke gu aking gulo 20 malo 30 gallon gube is habu dopane. Buluam Jisu bingpane, Is luke upum so binger muto. Hoge pumbing sasar dube bulue is tolak pane. Hoge buluam me bingpane, Sija megu sukling to hoge nyeda akum ge dese tangse kachumbu nyiam jita. Hebela ham bulue napane. Kachumbu pohe hidlo isam tangka pane, ho pola be riho pakune, hoge he huguluke hapane hala chingma pane. Is sukling bu nyera abi tunglunge chingsu jekam, kachumbu pohe nyulu lutuam harlek mu pane, hoge muam bing pane, Nyi charki nge potuk pola albuam harcho do, hoge nyie hidlo tangte cho rikunyi sasik pokaam harhik do. Hebe mabede potuk pola albuam sija godabe no tepe pa. Suku si mege atuk choge lakmu be Galili gangda ge Kena nyoku alo Jisu ripane, hoge mege yunam longam katam pane, hoge mege ajingbu tunglunge muam mangjing pane. Suku kokengso mege an lagbe la, mege abang bor tunglung lagbe la, hoge mege ajingbu tunglung lagbe Capernaum be me ipane. Hebe mabede lopi longu roko gube belo dopane. Philo ge togong pui nge.